ไปก็เข้าบ้านน้องตุ้มบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปหนทางบ่อนทางเข้าบ้านลาวหั่น น้ำมันไหลเซาะเซาะแล้วบัดนี้มันเลิก รถบิลลี่ข้างหน้านี่แตกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงบ่อนหลุมนะ สะเกิดทางหน้าเดี๋ยวแตกเลย เดี๋ยวบิลลี่สิให้เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ทั้งพื้นนี่แตกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ แตกยาวเลยช่วงนี้ มันไปชนทางพื้นทางเข้าบ้านเพิ่น เพราะว่ารถบิลลี่เข้าไปก็มันก็ต่ำแน่นะพี่น้อง ก็มันสิเป็น ของบิลลี่ก็ไปฮอดปุ๊บอะ บิลลี่ว่าสิเอาของไปแจก เพราะว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ซื้อของให้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นฝากเงินมา 1,500 บาท ให้บิลลี่ไปซื้อขนมซื้อหยัง ขนมอยู่ในรถนี่จัก มีเสื้อ เสื้อผ้าพร้อมที่ว่าเอฟซีเพิ่นฝากมาแต่ก่อนเนาะ ตั้งใจว่าสิเข้าไปบ้านน้องตุ้มมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ พอดีไปฮอดแต่ครึ่งทางเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าบ่ได้ รถบิลลี่เข้าบ่ได้ ถ้าว่ารถบิลลี่เป็นรถสูงกว่านี้อีกจักหน่อยหนึ่งนี่คือสิเข้าได้ กับสบายดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคน แล้วก็พ่อลุงแม่ป้าเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจักสิค่ำๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบิลลี่เพิ่งเดินทางมาจากบ้านน้องตุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพอดีบิลลี่ว่าอยากเอาเครื่องเนาะ ที่ทางเอฟซีหรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ บ่ว่าจะเป็นพวก มีพวกขนมอย่างซี้เนี่ย ว่าสิไปแจกบ้านน้องตุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วบิลลี่ออกเดินทางไป แต่พุ่นไปก็เข้าบ้านน้องตุ้มบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปหนทางบ่อนทางเข้าบ้านลาวหั่น น้ำมันไหลเซาะเซาะแล้วบัดนี้มันเลิก รถบิลลี่ข้างหน้านี่แตกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงบ่อนหลุมนะ สะเกิดทางหน้าเดี๋ยวแตกเลย เดี๋ยวบิลลี่สิให้เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ทั้งพื้นนี่แตกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ แตกยาวเลยช่วงนี้ มันไปชนทางพื้นทางเข้าบ้านเพิ่น เพราะว่ารถบิลลี่เข้าไปก็มันก็ต่ำแน่นะพี่น้อง ก็มันสิเป็น ของบิลลี่ก็ไปฮอดปุ๊บอะ บิลลี่ว่าสิเอาของไปแจก เพราะว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ซื้อของให้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นฝากเงินมา 1,500 บาท ให้บิลลี่ไปซื้อขนมซื้อหยัง ขนมอยู่ในรถนี่จัก มีเสื้อผ้าพร้อมที่ว่าเอฟซีเพิ่นฝากมาแต่ก่อนเนาะ ตั้งใจว่าสิเข้าไปบ้านน้องตุ้มมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ พอดีไปฮอดแต่ครึ่งทางเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าบ่ได้ รถบิลลี่เข้าบ่ได้ ถ้าว่ารถบิลลี่เป็นรถสูงกว่านี้อีกจักหน่อยหนึ่งนี่คือสิเข้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็หลังจากลงไปบ่อนนั้น ตะพังบ่อนรถที่บิลลี่ไปต่ำนี่ แล้วก็ข้ามหั่นมันสิเป็นห้วยอีก เป็นห้วยนี่ ในห้วยนี่แฮงเลิกพี่น้องเอ้ยเนาะ ในห้วยนี่แฮงไปบ่ได้เลย คันไปนี่ก็ถือว่าได้จอดปะมันนั้นเลยรถพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าว หรือว่าทางชนเผ่าบรูเขาเจ้าก็สิเป็นช่วงที่ว่าฮูดข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายๆ คนก็ไปฮูดข้าวไฮ่บ่ บางคนก็เกี่ยวข้าวนะพี่น้องเอ้ย ยามนี้ ก็คันไปยามนี้ก็สิบ่ค่อยเห็นเขาเจ้าอยู่เฮือนปานใดช่วงนี้ ต้องไป คันไปก็ไปช่วงแลงๆ ประมาณ 3-4 โมงซี้นะ เออ อาจสิได้เจอคันไปช่วงแลงๆ เพราะบิลลี่ก็ หลายมื้อแล้วบ่ได้ไปหาน้องตุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โดนเติบ เพราะว่าเอฟซีหลายคนก็คิดฮอดคิดถึงน้องตุ้มนั่นแหละ บิลลี่จั่งว่าพยายามเข้าไป หากะกลับมาฮอดพี่น้องเอ้ย หากะกลับมาฮอดเฮือนนี่ได้นี่ แล้วก็พอดีมาอัดคลิปเนาะ ทำอิดว่าสิเข้าไปฮอดปุ๊บ แล้วว่าสิถ่ายคลิปถ่ายการแจกขนมเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งนำกันบัดนี้ พอดีเข้าไปบ่ฮอดซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ลบออกมาเนาะ ก็ถือว่าไปมื้อนี้ก็เสียเที่ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี่แหละ คือเดี๋ยวนี้หวิดฝนแล้วนี่ เขาเจ้านี่สิแก่มัน ฮอดยามแก่มัน เขาเจ้าสิแปลงหนทาง พอเขาเจ้าแปลงหนทาง เขาเจ้าดุดไปดุดมาแล้ว บัดนี้ก็รถก็เข้าสบายบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือรถของบิลลี่นี่ก็เข้าได้ แต่ว่าในช่วงอันนั้น ยามนี้นะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ยากหลาย หนทางก็บางบ่อนก็มันน้ำเซาะน้ำหยังก็ เขาเจ้ายังบ่ทันได้แปลง เพราะว่าคันถืกช่วงฤดูแบบ เขาเจ้าไปแก่มันหรือว่าไปซื้อมันจั่งซี้นะ เออ หนทางก็สิไคแน่แน่พี่น้องเอ้ย บิลลี่ไปผู้เดียว ทำอิดว่าสิเอาน้องไปนำ แต่ว่าน้องก็ เพิ่นก็พอดีไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยว่าบ่มีผู้ใดไปนำ ก็เลยว่าไปผู้เดียวซะ บิลลี่ตั้งใจเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าอยากเอาเครื่องนี่ไปย้ายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันถืกช่วงหน้าหนาวแล้ว เพราะว่ามันมีส่งขายาวอีหยังพร้อมอยู่ในรถนะพี่น้องเอ้ย ส่งขายาว แล้วก็มีเสื้อแขนยาว เสื้อแขนสั้น แล้วก็มีกระเป๋าพร้อมเนาะ ที่ว่าทางเอฟซีเพิ่นฝากมาให้ บิลลี่ก็เอาติดรถไว้ตลอดเด้ บ่ได้ขนลงแต่รถเลย เกียมสแตนด์บายตลอดอยู่ในรถพี่น้องเอ้ย แล้วมาก็พอดีเข้าไปแวะบ้านวังคูนพี่น้องเนาะ บ้านวังคูนก็เข้าไปก็บ่เห็นผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาเจ้าบ่ค่อยอยู่เฮือน น่าจะไปฮูดข้าวบ่ บ่ซั่นกะ หรืออาจจะไปฮูดข้าวรับจ้าง เพราะว่าอยู่บ้านน่ะเขาเจ้านึ่งมานี่ ฮอดเวลายามเกี่ยวข้าวนี่ บางเทื่อนี่เกี่ยวข้าวรับจ้างนี่ก็สิมีคนไปรับเอา รับเอาเขาเจ้าน่ะไปเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเอ้ย หนึ่งนี่ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง สองนี่ไปฮูดข้าวของพี่น้องเนาะ อยู่บ้านวังคูนนี่ก็ไปก็บ่เจอผู้ใดพี่น้องเอ้ย ยามนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวสุกนะ ข้าวกำลัง หมากกำลังเป็นสีเหลืองนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามนี้ ก็เลยว่าไปก็บ่ค่อยเห็นผู้ใดพี่น้องเอ้ย คันแม่นว่าไป ช่วงหวิดนี่แน่น้อยหนึ่งก็สิเจอพี่น้องเอ้ยเนาะ คันหวิดนี่ช่วงน้อยหนึ่งก็จะเป็นช่วงข้าวขึ้นเล้า หรือว่าเป็นยามบุญกองข้าว คันแถวเฮานี่เขาเจ้าสิเฮ็ดบุญกองข้าว แต่ว่าคันทางอันชนเผ่าเขาเจ้าบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังว่ามัน อิหยังว่า มันก็คล้ายๆ กันเนี่ยนะพี่น้อง จักเขาเจ้าเอิ้นจั่งใด เพราะว่าเขาเจ้าก็สิเฮ็ดบุญคือกัน เวลาที่เขาเจ้าแบบข้าวขึ้นเล้าอิหยัง ของฮีตผู้ไทยเนี่ยมันสิมีเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำบ่ อิหยังประมาณนี้นะ เวลาแบบข้าวขึ้นเล้า แต่ว่าทางบ้านของบิลลี่เนี่ยก็จะเป็นบุญกองข้าว แต่ว่าคันของชนเผ่าก็อีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เอิ้นแตกต่างกันไป บิลลี่ก็ อยากให้พี่น้อง FC เนาะ ได้เบิ่งคลิปที่แบบว่ามันแตกต่างออกไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มานั่งเว้าแต่อยู่บ่อนเก่าหลาย บิลลี่ก็ย้าน FC เพิ่นเบิ่งแล้วก็บ่อยากม่วนปานใดเนาะ บ่อยากบันเทิง โดยส่วนตัวของบิลลี่เองนั่น เฮ็ดคลิปเนี่ยอยากให้พี่น้องแบบบันเทิงเบิ่งแล้วคือว่าสบายใจนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบิลลี่ก็คือบิลลี่ ขอบ FC นั่นแหละ แนวใดก็ขอโทษนำ FC หลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีบิลลี่ไปบ่ได้ คือถ้าเป็นรถคือบ่าวใจ๋นี่รถสูงนี่ไปได้ หรือว่ารถของหมู่เพื่อนหลายๆ คนที่เป็นรถตัวสูงอ่ะจะไปได้ แต่ของบิลลี่นี่มันจะเป็นรถตัวต่ำ ไปนี่ก็คุ้งๆ ตลอด บางคนว่าคือบ่หารถ สูงๆ มาขี่ รถตัวสูงน่ะมันแพงพี่น้องเอ้ยเนาะ มันแพง ของบิลลี่นี่ซื้อบ่ได้อยู่แล้ว ขายรถคันนี้ไปก็ไปซื้อรถตัวสูงนี่ก็ยังบ่จุบซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ารถตัวสูงนี่มันสิแพงกว่าตัวต่ำ ตัวต่ำนี่คันแม่นว่าราคามันก็ตกอยู่ประมาณ 3-4 แสนจั่งซี้นะ ตัวสูงก็ระดับ 7-8 แสนอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง มันจะแตกต่างกันหลายเติบ เพราะว่าแต่เก่านั่นคือบิลลี่แต่เก่านั่นเฮ็ดเวียกนำอ้าย อ้ายเพิ่นซื้อขายรถใหญ่จั่งซี้นะ ซื้อขายรถมือสอง แต่เก่านะพอได้ขี่รถนั้นรถนี้ไปนั่นไปนี่ก็สบายแน่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายเพิ่นก็เซาแล้วก็เลยแบบบ่มีรถขี่ แต่เก่าคือช่วงไปบ่ได้จั่งซี้นะ บิลลี่ก็เอารถอ้ายไปก็ได้คือแต่เก่านะ เปลี่ยนเอารถบิลลี่นี่ไปให้อ้ายขี่ แล้วก็เอารถอ้ายมาขี่ไปเวียกจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย ก็สบายแน่จังหนึ่ง แต่ว่าคือเดี๋ยวนี้ก็ บิลลี่ก็พยายามอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ แนวใดก็ขอโทษนำหลายๆ พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ เอาไว้ๆ นี่แหละสิได้ไปแจกเครื่อง เพราะว่าบิลลี่ก็อยากให้เจ้าของอันเครื่องเพิ่นเนาะ FC ที่ว่าเพิ่นฝากมานี่แหละ นี่เครื่องอยู่ในรถนี่ บิลลี่ก็ย้านเพิ่นว่าอยู่ โอ้ย ฝากไปคือบ่เห็นเอาไปแจกจักเทื่อเนาะ จั่งว่าบิลลี่ก็จั่งว่าเฮ็ดคลิปมาแจ้งทาง FC เพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็มาแต่บ้านหนองตุ้มนะ บ่แม่นว่ามาแล้วสิแบบอันนั้นโลดพี่น้องเอ้ย บิลลี่มาแต่บ้านหนองตุ้ม เฮาก็มาฮอดนี่แหละนี่ นี่กันชนหลุดทางหน้านี่ก็แตกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เข้าไปบ้านหนองตุ้ม เพราะว่า มันหลายบ่อน มันเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ หนึ่งนี่บ้านหนองตุ้ม สองนี่บ้านหนองคูนนี่เข้าได้อยู่ บ้านหนองคูนนี่เข้าได้อยู่ บ่ได้ยากบ้านหนองคูนนี่เนาะ เพราะว่ามันเข้าไปแต่เก่านั่นทางยาก แต่ว่าคุมื้อนี่ทางมันสบายพี่น้องเอ้ย บ้านหนองคูนเข้าได้นี่ บ้านหนองตุ้มนี่เข้าบ่ได้เลย บ้านหนองตุ้ม แล้วก็มีหลายบ้านเนาะ ทั้งบ้านเสาใบลานนี่ก็ ขึ้นไปพุ้นก็ยากคือกันหนทางเนาะ คันขึ้นไปบ้านเสาใบลานนี่ก็ต้องได้ไปนอนพี่น้องเอ้ย คือบิลลี่ว่าหั่นแหละ แล้วก็ถ้าว่าไปทางตาดสะดี ตาดสะแลนก็ยาก หนทางก็ยาก ยังเพคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขึ้นทางเมืองนอง ทางโตยก็ยังไปยากคือเก่า เพราะว่ารถบิลลี่เป็นรถต่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเป็นจั่งใดก็ฝากติดตามเบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บิลลี่ก็สิเอาพวกขนม พวกข้าวต้ม พวกหมี่ เพราะว่าอยู่ในรถนี่มันก็มีหลายอย่างอยู่ มีเสื้อผ้าบ่ ขนมบ่ หมี่บ่ อิหยังซี้นะพี่น้องเอ้ย มีหลายอย่างที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเนาะ แล้วก็โตเพิ่นฝากเงินมาซื้อให้บิลลี่ไปซื้อเนาะ บิลลี่ก็อัดคลิปลง YouTube พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าเพิ่นเห็นในทาง YouTube กับพี่น้องเอ้ย บิลลี่ก็บ่ทันได้ส่งให้เพิ่นเบิ่งซ้ำเนาะ เพราะว่า FC บางคนน่ะเพิ่นเห็นแต่ทาง Facebook บางคนน่ะเพิ่นเบิ่งคลิปของบิลลี่ใน Facebook แต่ว่าบางเทื่อน่ะบิลลี่น่ะบ่ได้เอาลง Facebook แต่ว่าบางคลิปน่ะเอาลงแต่ YouTube บางคลิปก็ใน Facebook มี แต่ใน YouTube บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มันเอาลงแบบบางเทื่อมันก็เอาลงซ้ำกันบ่ได้ บางเทื่อก็เอาลงซ้ำกันได้ ก็ที่บิลลี่จะเอาลงเป็นแบบนั้นนะพี่น้องเอ้ย บางเทื่อคลิปนี้เฮาเอาลง YouTube แล้ว บัดไปเอาลง Facebook Facebook บางเทื่อมันเอาลงบ่ได้จั่งซี้นะ บิลลี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังเนาะ บางเทื่อนั่นแหละ บิลลี่จั่งว่าถ้าว่าหาคลิปใน Facebook บ่เห็นก็ลองมาหาเบิ่งอยู่ใน YouTube ถ้าหาใน YouTube บ่เห็นก็แสดงว่าอยู่ใน Facebook มันสิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นจั่งใดก็ ฝากให้ FC กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสุคูทุกคนหลายๆ เนาะ บิลลี่ก็มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิลองไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เดี๋ยวสิลองชวนหมู่ชวนคู่ สิลองชวนบ่าวใจ๋ไปเบิ่งมื้ออื่นเนาะ ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด มื้อนี้ก็ชวนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ลองโทรหาเพิ่นแล้ว แต่สงสัยเพิ่นยังคาเวียกอยู่ พอดีโทรหาติดแล้วยังบ่มีคนรับสายพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็ติดตามเบิ่ง EP ต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้บิลลี่ก็สิขอลาโตไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็สิไปให้เขาเจ้าเบิ่งรถทางหน้าก่อน โตมันแตกนะพี่น้องเอ้ยเนาะ สเกิร์ตมันทางหน้านี่ฉีกเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแตกยาวเลย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดนี่ก็สิจักสิเบิดประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดี